कारे मकोड़ा, अरे आ सुनाव में उबो व्यो तू, ठंड घणी वाजी री है यार, थोड़ो खर्चो कर दे, अदरक वारी सा पाई दे। कारे पीरिया, आको दन वयो थो सा पीता पीता। कारे 15-20 गिलास सा पियो तू मारती, नाल तो अबे ही ठंड वाजी री थो कारे, तो घरे जाइने हुओ के, यहाँ का साथ ही ठंड उड़ाया गई, कई सुनाव को मारस पासे के पूरो। ए नाना, हाल तो हो 50 रुपया की सा पीरा ने जण में तू कारे माँके ऊपर हावी वीरो कारे। ला, सा गणी वीगी तो गरम समोसो खवाड़ दे। सरपंच की कुर्सी बेवाड़ांगा तो वोट दांगा मी नाना। माए पासे मत रेवा दे, खावा पिया में आगे कर माए। ए मकोड़ा, ज्यादा हाका खड़ा की जरूरत कोनी है। माने नी खेतो तो कटे सरपंच वण तू। सरपंच वणे तो माँ क्या देखनो पड़ेगा। वा थू नी देखे तो मिट्टू बा माए जलेबी ने पोया ने रबड़ी खवाड़ा बले तैयार बैठा है। नाना तू खे तो अबार पार्टी बदल ला मी। कारे पीरिया, 3 दन तो वैया थो कारे सा पीता पीता। ने हाल तो अबे ही मो धमकी दीरो कारे ने पार्टी बदलाई कोशिश करियो तू कारे। नाना, अबे 2-3 दन और वंसिया है, मारे हंडे रही जा चुपचाप। ने थारे समोसो खाणो तो खवाड़ दूंगा। पर थोड़ो हाँ मो तो भाई जा न भाई जा। खाऊं, खाऊं के करे कर ना बार-बार। ए पीरिया, समोसो नी खावा आपी तो, मारे तो पेट में गड़बड़ी वी री है। अने खे, ये गरम गरम रबड़ी आवे, रबड़ी खाई लांगा आपी। हेलो। हाँ। कई वात कोनी, ठीक है नी? अरे जिमा को राखी लांगा दाल बाफला भी तो कई वात कोनी, पूरो गाम जिमाड़ दांगा। अरे रोज रोज ही रबड़िया ने सा ने अंती परेशान वई गयो मु तो। कई मांगू दा, अरे पूरो गाम जिमाड़ दा, जहू रेगा। ले रे लिपण, अरे रबड़ी कई खावे तू, पूरो गाम जिमाड़ा की बात कर रियो है तो। अरे गाम सो जिमाड़ेगा वंदन जिमाड़ेगा यो। अरे अबार कई करा, अबार रबड़ी खेणे, गरम गरम रबड़ी झाटकी ला एक एक कटोरी। कारे पीरियान लिपण, कई कान में कुसुर पुसुर कर रिया कर दी। मारती वात करो मारती, ना आपी सुनाव कितरू जीतांगा, वण रणनीति की वात करो थी। कारे थी तो कई वताई नी रिया कारे, सा पे सा पीरा ने। मो कई हीक नी दीरा थी कारे, सुनाव में वोट कितरू लावा अभी। अरे मकोड़ा, अरे सुनाव में जीता की रणनीति तो माके पा है, या होटल फ्री कर दे। गाम को कोई भी आदमी बूढ़ो ठाड़ो जण को वोट है अगर वो आयो, तो उणे साई ने नाश्ता सालवा दे, अने वो एक बार लो ना दो बार लो, ना ना, पासे पासे गणवा ती वोट नी मले। सबती पहली बात तो या। अरे मकोड़ा लाल जी, यूं सुनाव नी जीता, सुनाव में घणो मन मारनो पड़े ने घणो खर्चो करनो पड़े। थी तो यूं होसो के यहाँ सा पी रहा जो जल्दी सा पीने कप फेंकीने साली पड़ो। गाम को कोई इजाजत होने सा पानी पड़ेगा। अशी मन में होश राखोगा नी तो वोट नी आना था। एकला एकला सा पीजो ने एकला एकला वोट दीजो खाली। अरे लिपण, तू तो नाराज भी गयो यार। थारे कई खाणो बोल, समोसो खाणो? हैं? बोल, बोल, समोसो खाणो हो तो समोसो मांगो थारे। कारे बोले नी, कई खाणो थारे? हामे ती पूसी रो मकोड़ो और कई सावे? अरे पीरिया नी खाणो मारे तो। अरे मो हर आया कई सीज की तो मु तो पया दिन खाई लूंगा। या सुनाव पासे खाई रो मु। मो हर आगा तो खाई लूंगा, या सुनाव पासे खाई रहा या समोसा कसोरी। नरी बार खाई रहा मी तो। मारतन खाणो समोसो। वाह, तू नी खावे तो। वाह, एक समोसो मंगा दे तू मारे, यो तो नी खाई रो। अरे मारा खेवा को मतलब है समोसो नी खाई रो मु। मु तो रबड़ी खाई रो, मारे पेट खराब वीरो नी भले। हैं? रबड़ी? कर समोसो मांगी रयो तो थोड़ी देर पहला ने ये रबड़ी भी कहती आएगी। वाह, खागा तो खवाड़ी से पड़ेगा, मंगाड़ू। कारे रबड़ी के अंडे और कई चीज खागा कि सरकी हरकी? मिट्टो ही मिट्टो खागा कई? अरे पीरिया, वणको पेट खराब वीरो सरको नी खागा, वो खाली रबड़ी खागा। थारे मंगाई रो समोसो, थारे कहती लार पड़ी रबड़ी की ऐसी। एक के समोसो ने एक के रबड़ी, अणके अलावा कई नी आगा।